Un. Et l'indicatif relance. Un, deux, trois. Regardez. Bèl bonjou manmay, bèl bonswa, sa dépann kilè zòt ka kouté nou. Nou anlè Radio Apal Jé Kanbout, adan émisyon Fanm èk Nonm Vayan. Alò, jòdi-a, nou kay fè an émisyon èspésyal. Nou toujou ni menm objèktif-la, sé mété douvan fanm èk nonm ki ka fè Matinik alé douvan. Mé jòdi-a, nou désidé, kòm nou ni dé stajè ki épi nou dépi yonn dé jou, enben, mété yo andidan travay-la, travay animatè radio-a. É jòdi-a, ben, man kay, kon yo ka di an fransé, sèvi kobay. É sé mwen ki envité jòdi-a. Donk, mwen pran mikwo-a an ti moman, sé mwen ki mèt afè jis pou koumansman émisyon-an, mé la, mwen ka pasé mikwo-a, si mwen pé di sa konsa, épi misyé Daniel. Donk, sé ou jòdi-a ki animatè, mwen, voilà, man kay réponn, man kay réponn. Donk, mwen, sé Daniel, zòt ja konnèt. Man sé an étidyan ki stajè Radio Apal. É jòdi-a, man kay entèvyouvé Olivier. Alò, pou koumansé, Olivier, man té lé sav ki sa ki ba'w anvi fè métyé-a ou ka fè aktyèlman? Alò, man dan lagrikilti, prèmyé bagay pou sav, é jòdi-a, man sa yo ka kriyé enjényè konsèy an agrikilti. Alò, fòk sav ke dépi mwen té ti manmay, mwen toujou té enmen fè ti tou alantou kay dé paran mwen, épi mété grenn tou sa mwen té jwenn, menm si mwen pa té sav sé té grenn kisa, mé mwen té enmen planté. Alò man fè sa tout pandan tout primè mwen, san pyès konésans. Épi lè man rivé an kolèj la man fè lékòl mwen, kolèj Kapèstè Gwadloup, Kapèstè Bèlo. Man, dépi la sizyèm jiska la katriyèm, nou té ni an prensipal, misyé Kozak, ki té désidé mété an plas sa yo ka kriyé dé latilyé pou té aprann moun fè plizyè bagay. Alò, té ni latilyé enfòmatik, té ni dans modèn, té ni tout kalté bagay, é té ni jaden. Donk, mwen koumansé, sé la prèmyé fòmasyon mwen, si mwen pé di sa konsa, koumansé adan zafè jaden. Épi, ou sav, anmizi anmizi, man pran gou. Épi apré sa, man fè lisé, et cetera, et cetera. Dakò. É ou pa pansé riprann, pa ègzanp, man pa sav, ès manman'w épi papa'w yo té ni èksplwatasyon familyal? Alò, mwen ka souri lè ou ka pozé kèsyon-an. Alò, mwen pa, kouman yo ka di, mwen pa sòti adan an fanmi agrikiltè. Pa kont, papa mwen, kon an lo moun jénérasyon'y, i fèt an 45, sé moun ki fè tibren ouvriyé agrikòl lè i té jenn. Paske lè ou té lévé lakanpann, prèmyé ti lanmonné ou té ka genyen avan, sé té kòm ouvriyé agrikòl, menm si ou té fè tibren lékòl dayè. É donk, man kay di, lé paran mwen konnèt tibren lagrikilti paske yo lévé lakanpann. Granpapa mwen, pa ègzanp, granpapa mwen koté manman té ni bèf, sé moun ki té ka planté patat dous, sé moun ki fè jaden, et cetera. É granpapa mwen koté papa, sé moun ki té enmen chouval, ki té ni menm chouval yo té ka mété an pansyon kay yo. Fòk sav, alépòk, sé pa nenpòt ki moun ki té ni chouval, en, donk, lè moun té ka kité chouval an pansyon kay ou, sé paske vréman ou té ka métrizé sa tèknikman. É donk, dikou, kòm lé paran mwen, sé lapòs yo té ka travay, antan-tala yo té ka di lé PTT, donk, pa té ni èksplwatasyon a riprann. Donk, mwen pa fè chimen-tala, mwen fè an chimen ki ka alé vè lé konsey, sé sa mwen ka fè jòdi-a. É travay mwen jòdi-a, sé fòmé lé zagrikiltè. Mwen ka travay adan an òganis ki ka fè sa yo ka kriyé dévlopman riral, dévlopman agrikol, é konséyé yo. Alò, mwen ka travay anpil anlè sa yo ka kriyé jòdi-a lagroékoloji, sétadi ke ou ka pran baz jaden tradisionel nou di ya 50 an, sa sèten moun ka kriyé jaden kréyol, ében, sé anlè baz sa mwen ka travay jòdi-a, épi mwen ka konséyé dé manmay ki lé alé an sans-tala. Dakò. Donk, ou pa fè létid adan bagay-tala? Alò, wi, mwen fè étid dépi la segonn jiska rivé a diplòm enjéniè. Alò, mwen fè sa an dé pati. Mwen koumansé pa fè segonn jénéral, mé adan lisé agrikol, donk ou ni dé zopsion agrikol. Mwen fè sa apré, alò, sé an diplòm ki pa ka menm ekzisté ankò, sa yo té ka kriyé an brevet technicien, donk ou ni an prèmié brevet technicien, an tèminal brevet technicien. É mwen fè sa adan an opsion yo ka kriyé polikilti élvaj, sétadi ke, an gwo, ou ka aprann fè lélvaj tout kalité bet, ki kochon, bef, et cetera. Donk, mwen aprann sa jiska la tèminal. Lè mwen fini, mwen alé fè an BTS, donk brevet de technicien supérieur, mé opsion agronomi tropikal. Sé an diplòm ki pa ka ekzisté ankò, yo ranplasé pa an dot bagay ka sanblé tibwen. É sé té pou ni tout, mwen kay di, lé fondamanto, baz menm, anlè, mwen kay di, an agrikilti modèn, ki sé swa an élvaj, ki sé swa an prodiksion véjétal. Donk, lè mwen fini, apré sa, mwen fè an spésializasion an kilti sou zabri, paske an agrikilti, kon adan dot domèn, ou ka pran, mwen ka di, dé bagay jénéral, épi apré, ou ka fè dé spésializasion. Sé byen kon an doktè. É donk, mwen fè an spésializasion, sa yo ka kriyé lé kilti sou zabri, donk, sé lè ou ka travay anba sè, lè ou ka travay anba onbriyè, é lè ou adan an milié tropikal kon kay nou, sé notaman pou swa diminié soley-la, swa jéré lapli-a épi an labri. Donk, sé sa mwen aprann fè. Pi apré sa, mwen koumansé travay. Donk, alò, avan mwen koumansé travay, mwen kay ba zot an not enfo. Mwen fè sèvis militè mwen o RSMA. Mé kon mwen, alò, RSMA Matinik, kon lè mwen rivé RSMA, mwen té ja ni an fòmasion solid, donk, yo fè mwen rantré direkteman kon monitè. Donk, mwen té monitè an élvaj. Donk, sa ki fè ke mwen pasé an ti, kouman yo ka kriyé sa? An ti séjou la, mé ki té trè trankil, en, mwen té ni moun ka fòmé, moun ka koumandé, et cetera, et cetera. Donk, bon, sa pasé trè trankil ba mwen. Pi apré sa, mwen koumansé travay. Lè mwen koumansé travay, mwen fè anlo bagay, en. Donk, mwen okipé di fè vitro plan yanm. Donk, sé tou piti yanm, plan yanm ke ou ka fè an labo. Apré sa, mwen okipé di bef, toujou kon konséyé. Apré, mwen okipé di kochon, toujou kon konséyé. Apré, mwen fè tou sa ki maréché, donk léti, tomat, konkonm, bagay kon sa. É jòdi-a, mwen ka okipé, kon mwen té ka di a, di sa yo ka kriyé lagroékoloji, é mwen ka okipé osi di an travay tekniko-ékonomik, sé mwen ka travay anlè sa yo ka kriyé lé kou di prodiksion pou édé lé agrikiltè diminié kou de prodiksion yo. Dakò. É mwen té lé sav, ou tousel ka fè sa, oubien es ou ni ékip ou ka endé? Alò, mwen adan an òganis agrikol yo ka kriyé la Chambre d'agriculture. É donk la, mwen konséyé agrikol, enjéniè konsey an agrikilti pli patikilièman. Alò, sa sé anplwa mwen, travay mwen antanke salarié. Mé akoté de sa, mwen dévlopé dépi 2012 an aktivité, toujou dan konsey, en, kèlkepa, en, mwen sé di sa an bagay mwen enmen. Mé la, mwen ka travay épi lé patikilié, mé osi épi plis ankò lé kolektivité, sétadi lanméri, dé CCAS, dé kominoté daglomérasion, é mwen ka monté dé pwojé, mwen ka chèché dé finansman pou tou sa ki alantou jaden. Sétadi jaden patajé, atelié de jardinaj, et cetera. É sa, sé anlè tan ki ka rété mwen, ke mwen ka fè sa. É sé an aktivité, mwen ka di, ki ka pran anplè, paske Matinik jòdi-a, kon pep Matinik koumansé konprann, é désidè Matinik koumansé konprann ke fok nou préparé dèmen, fok nou aprann, paskè sa ka fè osi pati di matjoukann nou, di patrimwàn péyi-a. Donk, fok nou aprann planté, paskè sa ka pèmet nou di détann kò nou, sa ka pèmet nou di manjé bien, sa ka pèmet nou di fè rich nou, dékouvè ki zannimo, ki piébwa bò kay nou, é notaman lé skolè ki enmen sa anpil, paskè adan pwogram lé skolè, notaman o primè, ou ni sa yo ka kriyé la découverte de l'environnement, pou jistèman aprann tout sé bagay-la ki trè pòtalan pou sé timanmay-la. É man sav ke an Matinik, nou ni sézon siklonik la. É kouman zot ka fè pou préparé sézon-tala ? Alò, bel pasaj. Alò, ou ni, ki manniè man kay di sa ? Ou ni pliziè posibilité. Ou ni dé manmay ki ka pratikman arété pwodui à un certain moment de l'année. Pou yo ped le mwens ki posib. Ou ni dé manmay ki ka adapté pwodiksion. Alò, man kay ba'w an ekzanp. Sa ki ka krenn anpil lè an siklòn pasé, sé tou sa ki anlè tè. É tou sa ki ni anlo fey anlè tè. Si ou planté an bagay kon patat dous, pa ekzanp, patat dous-la, tibèkil-la ka dévlopé anba tè, é fey-la ka kouri atè. I pa kon yanm, i pa ka grenpé anlè an titè, an ranm, kon yo ka di bò kay nou. Donk, si ou fè chwa planté patat dous, ou sav ke lè siklòn-lan pasé, i kay chifounen fey-la, épi patat dous-la kay ripati. Sé pa an plant ki sansib kon yanm, pa ekzanp. Donk, ou ni dé chwa ke ou pé fè. Le chwa ke ou pé fè osi, sé kontinié pwodui nòmalman, é si siklòn pasé, sav ke ou ka riplanté dé jou apré, rapidman. Donk, sa, nou ka palé la di an stratéji komèsial, sétadi ke, kon ou ka ritounen parmi lé prèmié moun anlè marché-a, ou kay ni dé pwodui ki kay vann a bon pri, paskè pa kay ni, é sa ka pèmet ou, comment dirais-je, ripati pli vit. Mé, man anvi di, malérezman pou nou, zafè siklòn-lan, zafè gwo lapli, et cetera, ka fè pati di anviwonnman nou. Épi zafè chanjman klimatik la, sa kay vini de pli an pli red. Donk, fok nou aprann ke sa ka fè pati, ankò an fwa, de anviwonnman nou, laliwondaj nou, é ke fok nou fè épi. Épi, sa vé di osi ke lé manmay konsomatè ki ka kouté nou, fok yo ba lagrikilti fos sa, paskè sé an travay ki red, mé kon ou té ka di, siklòn pé pasé nenpot kilè, an ka pran an ekzanp, en, si ou planté an pié bannann jòn, i ka pran 9 mwa pou ba'w an réjim bannann jòn, donk pandan 9 mwa ou ka atann, é si siklòn-lan pasé o bout de 8 mwa, bon, ou dépansé lajan pou té fè réjim bannann-lan, é ou pa kay wè lajan-tala. Donk, sa tibwen konpliké. É konbien tan zot ka mété pou travay adan an jounen ? Alò, dans le monde agricole, mwen ka souri paskè mwen, man salariyé dan an òganis. Donk, mwen pa o 35 è, mwen o 37 è, mé mwen anvi di, mwen ka travay apéprè kon tout moun. Bon. Mé dan lagrikilti, lè ou eksplwatan agrikol, sa tibwen espésial, ou konnet lè koumansman travay-la, ou pa konnet lè fini. Alò, sé vré ke sé an lidé ke, man pa kay di ke nou ka konbat, mé sé an lidé ke nou ka éséyé fè konprann lé manmay ke fok pwofésionalizé bagay-la, é fok diminié sa yo ka kriyé an fransé la pénibilité. Sétadi ke fo pa travay-la ka eskenté'w pou lè ou pran 50 an, ou pa rété lafos ayen. Donk, sa lé manmay ka fè anpil jòdi-a, lè yo pé fè'y, sé mékanizé sèten bagay pou sa mwen red, mwen difisil, dotan plis ke fok sav an bagay ki enpòtan, nou ni de plis an plis madanm ki ka enstalé an lagrikilti jòdi-a. Épi nou ni dé jenn manmay ki pa kay travay kon granmanman yo, granpapa yo té ka travay. Donk, tou sa ka fè ke jòdi-a, an agrikiltè kay koumansé travay pétet koté 6 è di maten, é lè i 17 è, jounen-an fini. Paskè ou agrikiltè, mé madanm ou pa agrikiltè, ich ou pa agrikiltè. Donk, yo lé wè'w, yo lé wè mari yo, yo lé wè papa yo, épi menm bagay-la, si ou sé an madanm. É donk, sé vré ke an agrikiltè jòdi-a, pa ni lavi an agrikiltè il y a 50 ans. Donk, sé an moun ki, défwa, lé ni tibwen lwazi, sé an moun ki lé, an pa sav, mwen, envesti kò'y adan dé asosiasion, sé, vwala. Donk, sé an moun ki ka éséyé ba lavi'y an larel kanmenm pou i gadé tibwen tan, pou i pa adan travay-la toultan. Pa kont, pa ni jou férié. Piske si ou ni bef, jòdi lendi de Pak, si ou ni bef, lè lendi de Pak, ben, fok i ni zeb pou i manjé. Donk, fok ou ba'y dlo, tou sa. Si ou ni kochon, ankò pli mal. Donk, sé an travay. Mé mwen anvi di, alò, nou souvan ka kwè ke sé lagrikilti selman ki kon sa. Mé mwen ki chef dantrepriz la, dan an domèn ki pa an domèn de prodiksion, menm si sé jaden mwen ka fè, mwen, jòdi-a, pa egzanp, mwen té ka travay, alò, sé vré ke man té ka fè anlè téléfòn mwen, mé peu importe, mwen té ka travay kanmenm ba antrepriz mwen jòdi-a, jòdi lendi de Pak, paske mwen sonjé dé bagay, é ke sé, ou pé pa rété la épi di, bon, jòdi lendi de Pak, mwen pa ka fè ayen. Ou chef dantrepriz, kèlkeswa antrepriz-la, si an lidé vini, ou asiz ka manjé krab, si an lidé vini, enben, ou ka pran téléfòn ou, ou ka ékri an koté pou lè ou kay dèyè maten, pétet pli disponib pou ou pé sonjé sa ou ni a fè a. Dakò. É kouman ou ka fè pou jéré tou sa, paske mwen ka pansé ke ou pa kay kay doktè, sé rimed razé ou ka pran, alò, kon ou ka planté, donk. Alò, sa ka fè mwen sonjé an réfleksion. Alò, wi, mwen ka alé kay doktè, mé mwen pa ka kouri alé kay doktè. Sétadi ke lè man malad, mwen ni sèten konésans, en. Alò, mwen pa ka fè doktè ba moun. Mwen pa ka di moun pran si ou pran sa, mé sé vré ke épi tou sa man aprann, man ka swen kò mwen pou sèten bagay, pa pou tout bagay, en, paske rimed bò kay nou, i ni bagay ke i pé fè, épi ni bagay ke i pé pa fè. Oubien ke i pé pa fè tousel. Bon. Donk, sa ka rivé mwen, éfektivman, dènièman, man té ni lagrip, bon, man préparé kò mwen, paske lè man santi lagrip-la ka vini, mwen ka sèvi bokou tou sa mouch an miel ka prodwi, miel, mé pa selman miel, miel, propolis, pa egzanp. Mé mwen, man ka di toujou sé manmay-la, notaman lè zot ni dé maladi kronik, kon nou ka di an fransé, sétadi dé maladi ki enstalé kò yo vréman, épi ka akonpanyé yo jiskatan ou pati kité nou, kontinié alé o medsen, paske pou sèten bagay, sa pòtalan. Dakò. É ki machin, es ou ni an machin ke ou ka itilizé lè ou ka fè... Lè man ka fè jaden? Alò, jaden, wi. Mwen, kon pou lenstan sé jaden popot mwen ka fè, adan sé latilié-a mwen ka fè ba sé manmay-la, mwen ka sitou travay à la main. Bon. Mé mwen ka pansé, paske notaman mwen responsab an pwojé agrikol épi an asosiasion, sé vré ke sanmdi, donk avantiè, nou té ni an koudmen, ben, nou sèvi débousayez, nou sèvi tronsonez, etsétéra. Paske jòdi-a, lè'w adan domèn-tala, objektif-la, sé pa de fòsé le plus. Objektif-la, sé de sèvi tout zouti ki ka pèmet ou genyen tan, soufè le mwens ki posib, épi gadé tibwen lafòs pou fè dé bagay pòtalan, kwa. Sétadi ke, bon, pa egzanp, la, nou té ni banbou, kon nou té ka nétwayé an téren pou nou koumansé planté rapidman. Donk, nou té pé koupé banbou-a épi koutla, mé koupé banbou épi koutla, sa ka mandé plis éfò, sa danjéré, sé bagay ki pé blésé kò'w. Donk, nou fè épi, alò, dans les règles de sécurité, mé nou fè épi zouti. Donk, talè, ou té ka di nou ke aktièlman, lé moun-lan pa ka fè jaden kon granparan nou té ka fè a. Donk, aktièlman, es ou konstaté an chanjman? Wi, alò, ni an chanjman, en. Fòs granpapa mwen té ni, sé pa fòs an manmay jòdi-a. Donk, lé teknik ke nou ka sèvi jòdi-a, dayè, lé teknik ke mwen ka montré sé manmay-la, sé dé teknik ou, on di, le pli souvan, mwen ka ranjé bagay-la an manniè pou sa pli fasil. É fok sav an bagay, lè man ni 10 moun adan atelié, man ni 9 madanm é dèmi adan. Paske sé pito madanm ki ka vini an atelié de jardinage. Donk, ou ka bien konprann ke, pou sa ki konnet, mwen pa kay fè yo sèvi yenki épi madjoumbé, sé sa ki an fourche à bêcher an fransé. É donk, mwen ka montré yo dé teknik ou kay sèvi tonte de gazon, ou kay sèvi tibren tè, men pa twòp, etsétéra. Donk, sé dé bagay osi, fok sav an lot bagay osi. Ou ni dé manmay, ou ni anlo moun ki ka viv an HLM jòdi-a, é ki pa ni posibilité fè an fos yanm. Donk, fok montré yo dé teknik ou yo pé fè jaden an pòt, yo pé fè anlè sa yo ka kriyé table de culture, sétadi ke pou pa bésé ren'w, pou pa trapé mal do, ou ni an bagay ki an wotè'w, ou ka fè ti léti'w adan, ti pèsil'w adan, etsétéra, etsétéra. Donk, tou sa ka fè ke ou oblijé chanjé bagay-la. Men, ou ni sa yo ka kriyé des fondamentaux an fransé, sétadi ke ki ou an 2026, ki ou an 1930, lè ou ka fè an jaden, prèmié bagay, sé pou manjé. Dézièm bagay, man kay di, sé pou swen kò'w. Donk, ou pé mété rimed bò kay nou adan. Ou kay ni osi, i kay prodwi dot bagay. Alò, lé spésialis, sa yo ka kriyé le jardin créole, pou sèten ka di sé dé plant teknolojik, sétadi ke ou pé ni an plant pou fè kwi, donk an pié kalbas, ou pé ni an plant pou fè baton lélé, pou lè ou ka fè ji, lè ou ka fè manjé, ou pé ni an plant pou fè tekstil, donk sa pé et an pié koton, men sa pé et osi an pié bannann kod. Alò, bannann kod-la, sé an variété bannann ki ka pèmet ou fè kod pou rédi bef, rédi loto, donk sé an bagay ki solid, men ou pé fè osi twel épi. Ou pé ni osi, jaden-an ni an lot fonksion osi, ni an fonksion alantou lanbélisman, pou lanbéli, rann bel tout bò kay ou, sétadi ou ka mété flè, fè tout koulè. Ou pé ni osi, alò sa osi sé enpòtan. Jaden, sé koté man wè ou ni plis manmay ki diféran ki kay jwenn. Ou ni granmoun, vié moun, fanm, nonm, etsétéra. É sa osi, sé an fonksion yo ka kriyé la, an fransé yo ka kriyé an fonksion sosial. Donk, ou ni fonksion-tala osi. É sa pé et osi an koté pou fanmi asiz, menm si tout moun pa ka travay, men an pati ka travay, an pati ka gadé, an pati ka fè blag. É tou sa, sa ka fè ke sa fè jaden-an sé an bagay ki pòtalan. Dayè, si ou ni anlo komin jòdi-a ki ka alé adan sans jaden patajé-a, sé jistéman paske yo konprann tou sa an jaden ka pòté ba pep Matinik jòdi-a. Donk, apré sa ou fini di la, man ka konstaté ke zot ka mété an plas dé pratik ki ka pèmet di pwotéjé anviwonnman-an. A wi, alò, sa pa konpliké, en. Man ka pran legzanp sanmdi-la, avantiè, nou tiré tou sa ki té ka jennen nou anlè téren-an. Man pa enmen di nétwayé paske, bon, lanati pa sal. Donk, lè man koupé zeb, man pa nétwayé. Man tiré zeb-la ki té ka jennen mwen an. Ében, la, man kay, simenn-tala, apré simenn-tala, donk, dèmen mawdi, man kay koumansé prévwa zafè kawton, ke man kay mété atè-a pou zeb-la pa répousé, piske le 8 mé, nou ni an koudmen ka vini. É lè nou ka vini le 8 mé, padon, lè nou ka vini le 8 mé planté, fo pa nou vini zeb ankò a koupé ankò. Donk, man kay mété kawton-an, man kay fè rété anlè tè-a. É sa, sé teknik pou pa ni a sèvi, pa menm débousayèz. Alò, ankò mwens dézèban. Tou sa, sé dé bagay ke man, ki manniè man kay di sa? Ke man étidié, man éséyé dabò, tou sa man ka montré moun, sé bagay ke man ka éséyé. É alò, man ka fè rechèch osi anlè entènet, man ka diskité épi dot spésialis kon mwen. Paske ni dot moun ki mwen ka travay anlè sé bagay-tala, Matinik épi dot koté oliwon latè. Paske, anfet, nou ja ni, ou té tann palé dé zafè pwoblem klòdékòn, nou ja ni dot pwoblem ankò. É mwen, sa sé an larel ke man pran dépi 2012, lè man kréyé antrepriz mwen, sé alé adan sans pwotéjé laliwontaj Matinik. É toujou aprann sé manmay-la, ke sé swa dé pwofésionel, ke sé swa dé patikilié, dé teknik ki ka pèmet yo, tou pandan yo ka pwodui an yanm, tou pandan yo ka pwodui an tomat, etsétéra, ki manniè yo pé fè'y, tou pandan yo ka pwotéjé lanviwonnman yo. Dakò. Donk, jòdi-a, es ou ka pansé sa fasil di viv di lagrikilti? Alò, sa pa kay, alò, ki manniè man kay di sa? Sa pa kay janmen fasil. De toute façon, être chef d'entreprise, mwen anvi di, kèlkeswa domèn-nan, sé pa an bagay ki fasil. Mwen ka palé an sistèm fransé, sé pa an bagay ki fasil, de toute façon. Lagrikilti ni an difikilté adan'y, sé ke ou ka dépann anpil di klima-a. Sétadi ke ou pé fò, ou pé konnèt anlo bagay, ou pé ni anlo èkspéryans, mé si lapli tonbé kat fwa plis dèmen ke i té pou tonbé, ou pa ka métrizé sa. Bon, alò, ni dé bagay ke ou pé fè, pa ègzanp, lè nou planté sanmdi, man fè dé kannal alantou jaden-an, andidan jaden-an, paske man ka prévwa ke vu la jaden-an yé, lè lapli kay tonbé anpil, fok man ni an bagay pou kanalizé dlo-a, épi vréyé'y la pou i alé a, épi man pa lé'y pasé an mitan jaden mwen, épi chayé tou sa man planté a. Bon. Donk, ni dé bagay ke ou pé fè an sa yo ka kriyé laprévansyon. Mé ou pé pa prévwa tout bagay. Pa ègzanp, pèsonn pa sav si kay ni siklòn lanné-tala ou pa. Bon. Mé ou pé désidé, pa ègzanp, man ka pran ègzanp, sa sé dé stratéji. Bon, sézon siklonik, sé jen a novanm, si mes souvenirs sont bons. Donk, ou pé désidé ke ou ka mété le paquet anlè janvié a jen, épi dézyèm pati lanné-a, ou ka fè lajan an lot manniè. Pa ègzanp, sé dé bagay ki posib, paske man ka di, alò, yo ka di'w gouvèné sé prévwa, mé man ka di jéré an antrepriz sé prévwa. Bon. É donk, chanjman klimatik la, nou sav i ka ègzisté, nou ja wè éfè'y, en, man ka ba'w an bagay senp pou sa ki tibwen jenn kon'w bien konprann di kisa man ka palé, man ka palé chanjman klimatik. Lè man té jenn manmay, lè man té o lisé toujou, mé menm avan, lè yo té di'w sézon mango Matinik, sé té, alé, pli bonè jen, pli ta out. Lè sèptanm rivé, pa ni mango pies koté Matinik. An mé, pa ni mango pies koté Matinik. Jòdi-a, ou ka twouvé mango tout lanné Matinik. Sé bien, si an moun té bizwen an prèv, sé bien an prèv ke klima-a chanjé anlè nou, é ke jòdi-a, la question n'est pas de savoir si ni an chanjman klimatik ou pa, ou ka ouvè zié'w, si ou sé an boug ka travay dans la nature, ou ka wè sa. Kèsyon-an sé, kisa man ka fè pou mwen adapté kò mwen pou jisteman alé pwotéjé jaden mwen, pwotéjé zannimo mwen, etsétéra. É donk mwen, pa ègzanp, lè man ka fè atélié jardinage, dan lo teknik man ka montré sé manmay-la, man ka di yo, ben, mi sé konsa, lè ni twòp dlo, mi sé konsa pou té ja préparé jaden'w, lè ni twòp solèy, mi sé konsa pou té ja préparé jaden'w, paske anfèt, sé pa lè ni an kouri vini ke pou koumansé ka voyé kò'w monté, ka pléré, ka fésé kò'w atè. Non, sé avan. Wè, sé pa lè ou fen pou mété manjé an difé. Pou mété manjé an difé. É adan domèn jaden-an, sé konsa, pou sé manmay-la pòté réfleksion-an, sétadi ke sé an amon ke ou ka travay, ou ka djoubaké, ou ka kabéché, épi ou ka mété dé bagay an plas, é sé konsa ke ou ka réyisi, omwen, kon yo ka di, limiter les dégâts. Vwala. Mé ou pa ka, sé pa séyans ou ka fè, ou pa ka diviné ke ni an pwoblèm ka vini, mé ou ka préparé kò'w an manniè kanmenm, pou lè pwoblèm-lan rivé kanmenm, ou ja fè an travay. É ès zòt ka, paske ou di, mé ou adan asosiasion, mé man ka sipozé ke zòt ka risivwè kanmenm dé zèd, dé sibvansion, pou zòt pé sa évolié ? Alò, pòkò. Pòkò. Pòkò, paske asosiasion, pwojé-a koumansé ni an an, mé pratik-la, travay-la koumansé, ben, sanmdi. Mé sé dé bagay ke nou ké fè, paske èd-la la pou sa, nou ka péyé enpo, ben, sé osi pou sa. Mé man anvi di, wi, ni dé zèd, mé objektif mwen, sé, wi, alé chèché sé zèd-la, mé fè an sòt ke nou genyen lajan épi sa nou kay vann osi. Paske ou pa sav si dèmen maten kay ni èd. Èd-la la jòdi-a, i ka ekzisté, mé pétèt dèmen pa kay ni èd. É ni an bagay, mwen ni an kanmarad ka di sa toultan, ou pa té ba pèsonn tjenbé lajan ba'w. Sétadi, si ou pé ka pran lanmonné, fè èd-la, fè demann èd-la, si ou ni dwa, yo ké ba'w li, si i rété lajan. Mé si yo pa ba'w li dèmen maten, ou pa kay alé fésé kò'w atè, woulé kò'w, épi ka kriyé anmwé, paske yo pa ba'w la. Donk, gadé ki manniè ou pé fè an lanmonné déja épi fòs ou, toupandan ou ka mandé èd-la, épi konsa, lè èd-la vini, enben, sé an zagré anplis i ka mennen ba'w, épi i ka édé'w fonksioné ankò pli bien, pli obidjoul. Donk, nou ni Kaïta ki ni an kestion. Wi. Alò, Olivier, nou té mandé kestion, ki manniè ou ka wè divini lagrikilti ? Wouy, la, fòk nou pran 3 zè tan pou mwen réponn ou, mé man ka éséyé fè sa tibwen kout. Alò, ki manniè man ka wè, bon kestion, man ka fè kon sé politisien-an, man ka éséyé genyen tibwen tan, paske ni telman bagay pou di. Alò, ni pliziè bagay. Ni pou mwen an chantié, man kay pran mo fransé a, an bagay fòk nou djoubaké anlè, mé sériezman, sé zafè chanjman klimatik la. Poutji ? Sé sa ki kay ba nou plis gaz. I ja koumansé ba nou gaz, mé sé sa ki kay ba nou plis gaz adan sé lanné-a ki ka vini a. É donk, si nou pa gadé sa, rété véyatif, épi òganizé kò nou pa rapò a chanjman klimatik la, nou pran fè. Mé lè man ka di nou, man ka palé dè pliziè moun. Man ka palé dè agrikiltè, man ka palé dè konséyé, man ka palé dè moun ki mèt piès politik nou. Alò, sa yo ka kriyé an fransé, les politiques publiques. Sétadi, an gwo, adan kisa nou ka mété lajan nou pou nou bousté sé domèn-lan. É adan domèn agrikòl la, ni an kabéchaj, an réfleksion pou pòté adan sans-tala. É man toujou di an bagay, en, lé moun ki, ni dé moun ki sav kisa pou fè, sé lé zagrikiltè épi lé konséyé agrikòl. Sétadi sé moun-tala, lé zagrikiltè paske yo ka viv li, lé konséyé agrikòl paske yo ka wè pliziè agrikiltè adan an mwa, é donk yo ni, sa yo ka kriyé an fransé, an vizion laj. Moun ki ni vizion pli laj, sé an konséyé agrikol. Agrikiltè-a konnet bien eksplwatasion'y, jaden'y, mé i pa sav an komin akoté ki manniè sa ka pasé. Donk, si ou lé sav kisa pou fè pou divini lagrikilti Matinik, fok ou mandé dé konséyé ki anlè téren-an kisa yo ka wè, kisa yo ka pansé, kisa ki mérité fè, adan ki sans, adan ki larel fo nou alé pou nou ranjé bagay-la é pou nou préparé, la nou an 2026, 2040, 2050. Bon, sa sé an bagay. Épi fok osi nou kontinié entérésé lajénes a alé adan sektè-ta, paske ni jenn ki entérésé jiska jòdi jou. Épi lè man ka di entérésé yo, sé pa anni fè kominikasion, piblisité pou di yo alé. Sé ki manniè nou ka ranjé papié nou, kon yo ka di bò kay nou, ranjé zafè nou, pou an jenn ki lé fè lagrikilti pé adan kondision obidjoul pou i fè lagrikilti. Sa sé pliziè bagay. Ni, évidaman, zafè tè-a. Fok ou ni tè, sé zouti prensipal an agrikiltè. Fok ou ni sa yo ka kriyé lé finansman. Alò, ki sé swa dé prè labank, ki sé swa, Daniel té ka palé dé sibvansion, ki sé swa dé sibvansion, mé lè man ka di sibvansion, fo pa sibvansion yo pran 2 zan pou réponn ou, épi lè 2 zan rivé, yo ka di'w ou ni 2 simenn pou pran lajan é fè tou sa ou ni a fè a. Bon, sa man ka palé'w la, sé dé bagay ke nou ja wè, sé pa dé bagay man ka envanté. Donk, si tout fonksionman-ta man ka palé a, tout liannaj-ta man anvi wè a. É ke pa ni dé moun, man kay anplwayé mo-ta, sé li ka vini an tet mwen, pa ni dé moun hors sol ki ka désidé ba nou, sétadi dé manmay ki adan biwo, ki pa ka sòti, épi ki ka pansé ke yo konnet an bagay agrikilti, mé si nou fè tout liannaj-la, sétadi tou sa yo ka kriyé lé aktè lagrikilti, é ke yo pran an kont tout sòt de agrikilti, enben, donk, lé piti osi, nou kay rivé fè an bagay. Alò, sa ou ka di a trè enpòtan, poutji? Mwen pa sav si zot ka sonjé, lè nou té an périod Covid, ni an lè, nou dékouvè ke tout bagay sé an Ikrèn té ka sòti, etsétéra, etsétéra. Nou dékouvè ke Lafrans pa ka pwodui kon i té ka pwodui, etsétéra. Paske nou trapé Covid, apré nou trapé Ikrèn, é ni jis an moman, i ka sanm mwen nou té ni lé dé an menm tan. Tousa pou di kisa? Ki sèten moun lé, ki sèten moun pa lé, menm si nou fransé, é pétet nou pa kay fransé étènelman, fok nou ni an bon pati de sa nou ka manjé ke nou pwodui. Jòdi-a, la, o moman nou ka palé a, nou a mwens de 30% de alimantasion nou ke nou ka manjé tou lé jou, ke nou ka pwodui. Sa vé di ke 70% de sa nou ka manjé Matinik ka sòti lot bò. Donk, si ni an kou i vini ke Lafrans trapé pwoblem, é Lafrans pé trapé pwoblem a nenpot ki moman, kisa nou ka fè? Paske lè jaden'w i anlè lanmè ka vini an kontenè, ou tou lé kou ou palé, sa ki pa kontan, ou ja sav, ou pa pèsonn. Donk, nou pa ni le chwa. Sé pa istwa de enmen lagrikilti ou de pa enmen lagrikilti. An ékonomi, yo ka kriyé sa le sektè primè, poutji? Paske sé baz sa ou lé. Ou pé pa ka dépann de moun pou mété manjé an vant ou. Ou pé pa. Donk, an fwa ke ou konprann sa, kestion-an, kabéchaj-la pou ni an, réfleksion-an pou ni an, sé ki manniè man ka fè, ki manniè man ka òganizé kò mwen, ki manniè man ka òganizé péyi Matinik pou ke nou alé adan larel, nou alé adan sans dévlopman de lagrikilti, épi ba lé manmay ki dan lagrikilti sa ki fo, zouti ki fo, lajan ki fo pou yo pé pwodui manjé ba pep-la. Paske pou lenstan, nou ka di an fransé, force est de constater ke nou poko adan bon sans-la, mantjé anlo bagay, ni anlo bagay ki pa ka alé, é bon, sé pa mwen sel ka di sa, é ki mantjé nou pou nou dévlopé lagrikilti péyi-ta. Vwala. É man té lé sav, es zot an patenarya... Ou té ni an lot kestion? Ben, alé, Kaïta. Man té lé sav ki konsey ou té ké ba an moun ki lé suiv la. Alò, mwen, man toujou ka di menm bagay-la. Paske pakou mwen ka fè ke man, comment dirais-je, ni dé bagay ki maké mwen. Si man la jòdi-a, si jòdi-a sèten moun ka konsidéré ke man sé an konésè adan sèten bagay agrikol, ni anlo moun ka